And here he is. Grazie Gianna. What's unique about me, I guess, is that I was born here in Canada. Sugnu canadesi cu u cori sicilianu. D'Aragona, Agrigento, Sicilia, e mi sogiri da Delia, Caltanissetta. Grazie, grazie al comitato e grazie al grande Frank Stendardo per aver rinunciato il suo posto per me, mio caro amico Frank Stendardo. Sono passati 12 anni da quando ho scritto questa poesia. Una de mia cara amica Deborah Virginella mi ha chiamato per condividere che aveva i diritti di un film chiamato La voce di Rosa, che mostreremo a Toronto. Mi puoi darci una mano? Possiamo mostrarlo a Hamilton. E l'abbiamo mostrato il film due giorni dopo la proiezione a Toronto. Il problema era che lo spettacolo a Hamilton era proprio nel giorno mio del compleanno e mia moglie Maria aveva già comprato i biglietti per il concerto di Leonard Cohen. Talk about a poet! Dall'altra parte della strada rispetto alla Galleria dell'Arte in Hamilton. Così, dopo una notte a vedere il documentario su Rosa Balestrieri a Toronto e poi aver visto Leonard Cohen un giorno dopo, sono andato a dormire quella sera con un'onda di ispirazione e creatività come mai avevo provato. Ma ciò che era diverso era che nel mio quasi sonno avevo immagini e parole e frasi siciliani del film che rimbalzavano nella mia testa e verso le 2 della mattina ho dovuto svegliarmi a scrivere le parole. Come potrete capire, sono sicuro, tutti i poeti qui. Rosa Balestrieri ha avuto una vita difficile in un'epoca in cui le cantanti donne non erano comuni. Sono rimasto colpito nel film da quando ha sofferto per mano degli uomini significativi nella sua vita. Suo padre, marito e persino un sacerdote, un prete. Questo è tempestivo perché solo pochi giorni fa in Italia è stata rilasciata un'altra pellicola su Rosa Balestrieri intitolata L'amuri ca v'haiu. Nel poema mio mi metto dai panni dell'intervistatore e chiedo a Rosa perché l'odio, da dove vengono queste parole e questa musica. Rosa poi mi spiega gli abusi che ha subito per tutta la vita, poi ha alcuni consigli preziosi per me. E riconosco la mia gratitudine per i sacrifici che hanno fatto i miei genitori e i nonni. Mi scuso per le parolacce nella poesia. There's a lot of swear words in Sicilian. Like Mary said, these ladies were strong, they were true, and they don't hold back. Rosa was one of those ladies. Queste sono parole di Rosa, non mie. So, La vuci di Rosa mi sunnavu. Picchì dicisti chistu, d'accussì arrabbiata, china di pena, tutta arrappata? Chi ti ficiru a tia ca dici sti paroli, chinu di vilenu e niuru a lu cori? Dicimillu, Rosa, d'unni vennu sti canzuni? Dintra terra o 'ncapu d'un barcuni? Dicimillu, Rosa, d'unni vennu sti canzuni? Nascivu povira, me patri, disgraziatu, dava timpulati a me matri e di notti si mmriacava. Mi dissi una vota: "Sulu i buttani cantanu." Allura iu ci dissi: "Mi fazzu una." Me maritu, ddu bastardu, senza sordi jucava e po' viniva intra e iu incinta mi dava vastunata. Una sira mi stuffau e ci detti na cutiddata. Jivu a la chiesa pi truvari un pocu di paci, ma truvavu n'antru curnutu, un preti cu tanti mani. Mi tuccava di 'ncapa e sutta, ma un jornu, quannu era sulu, ci dissi: "Pigliati sti mani e mettitilli 'n culu." True story, this. Anni di sta pena, maciddati di ingiustizii, anni di omini ca nun vidivanu dritti, anni d'arrangiari chi putemu a manciari, anni di stringiri u cintu e i ricchi ca s'avanzavanu. To matri e to patri sunnu fortunati, si nni jeru di sta terra sicca e smangiata. Benedittu a tia, figliu sicilianu, fortunatu chi si, senza travagliari comu to nannu. Sta ddocu, figliu miu, e veni ogni tantu. Grazie.